بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyestmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi i lɣerba daxel tmurt, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. I wuṭṭun amaynut, nnuba n tcerɛit, amlil ass-agi i usqerdec s wallat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, l'adresse n l'e-mail-nneɣ, yerna ayen i ɣ-d-tesselḥaqem, même wallat nniḍen i d-yettawḍen ar tedwilt-agi, nnuba-agi, bac ad tesɛum, bac ad nesselḥeq lewjab acerɛi, ay kksen lḥir, ay kksen ayen at iberdan i yessufuɣen i tcerɛit, yerna a ɣ-yeǧǧen belli ad nexdem lwaǧeb-nneɣ, nettkemmil axeddim i xeddmen lɛibad nniḍen yettwakelfen s wayagi. Daymen ad nebgi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. S walla amezwaru ass-agi deg gma-tneɣ Ɛli Bwira kagi, tremarkim, tlaḥḍem. Di Bgayet ceggɛen, di Tizi Uzzu ceggɛen, di Bwira ceggɛen, deg waytmaten-nneɣ i lɣerba ceggɛen, di Lezzayer, timura akkit, d ayen i yessefraḥen belli nnuba-agi ṭṭafrent aṭas n lɣaci, yerna tesɛa azal, imi, imi imeɛɛen mliḥ ayen i yesqerdec deg-s. S wallagi, gma-tneɣ Ɛli Bwira, iqqar yenna-k ma, ur ḥṣiɣ acu d ssebba i t-yeǧǧan ur iẓẓul ara lmeɣreb i lweqt-is, ikcem weqt n lɛica. I yufa-ten ttẓallan lɛica, rrekɛa tis snat, yekker-d limam, yenna-k amek ara xedmeɣ tura? Hal zemreɣ ad kecmeɣ ad ẓẓalleɣ lɛica d imẓulla-agi, yerna nekk s nniya n lmeɣreb, mbeɛd ad ɛawdeɣ ad ẓẓalleɣ lɛica weḥd-i, neɣ amek ara xedmeɣ, ma yettwaqbel wayagi, neɣ ma ulac s ṭṭariqa nniḍen, إن شاء الله. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nedɛu Rebbi daymen amek i neqqar, i wakken Rebbi ad d-yefk lixlaṣ di tedwilt-agi. I wakken ad d-yefk Rebbi lqabul ar medden, إن شاء الله. I wakken kadalik ad aɣ-dɛun. Aṭas i yedɛun i tcerɛit-agi a Lḥaǧ, wagi d ayen yeɛni i nwala di tmetti, mačči d lḥaǧa ad d-nernu. Si lḥaǧa-agi, kul amkan, kul amḍiq, anda truḥeḍ, ad k-inin, ssawḍem sslam-nneɣ, ssawḍem ccukr-nneɣ i tedwilt-agi. Ad t-id-nessaweḍ, axaṭer mačči d yiwen, mačči d sin, u nekkni ad s-nini, yeɛni, ad s-tuqes Rebbi nniya u lixlaṣ. بارك الله فيك الحاج. هذا ما. Aytmaten, lḥaǧa-agi nettemlil kan, mi akken daymen ma tecfiḍ, nettweṣṣi daymen, ilaq iqeddim-nneɣ ɣer lqaɛa, إن شاء الله. Nniya-nneɣ ɣer Sidi Rebbi سبحانه وتعالى. Xaṭer lqabul-agi d Sidi Rebbi i t-id-yettaken. Yettaken. بارك الله فيك. Yettak-it-id ɛla lixlaṣ. بارك الله فيك. Af anect-agi nekkni, إن شاء الله, Rebbi ad yessuqet nniya yelhan, u ad d-yefk tazmert, i wakken, إن شاء الله, ad s-yernu, amek i qqaren kagi tura, ad tt-yecceɛceɛ mliḥ tadwilt-agi, i wakken ad taweḍ ar akk imeḍqan, إن شاء الله. Aseqsi-agi n lfiqh, amek i neẓra, ikeččem di tẓallit. Neẓra merra merra kra kagi n rrayat i d-ittasen, rrayat, yeɛni, ur ṣeḥḥan ara a Lḥaǧ. Af anect-agi, xaṭer wagi tura mi yewweḍ tis snat. نعم. Meɛna amek ara yexdem? Ad yeẓẓal snat rrekɛat, mbeɛd ad yekker ad yeẓẓal tis tlata. هذا هو. Imagine yiwen yettlaḥaḍ-it, yeẓẓul rrif-is. Acu ixeddem akka wagi tura? Swaswa. Nekk ḥeḍreɣ-as i yiwen, amek i yexdem? Yekcem taẓallit rrubaɛiya. Naɛam. Iẓẓul snat rrekɛat, mbeɛd yekker iruḥ. Yekker iruḥ. Tigad-agi, barakallahu fik a Lḥaǧ. Tigad-agi d timsalin i d-ikecmen aṭas di leǧwameɛ. Af anect-agi nekkni neẓra belli l'a'imma l'arbaɛa, ttwaɣeḍ ɣur-sen, d nutni d la référence i d-neqqar toujours, la référence, d lmerǧɛiya, lmerǧɛiya ddiniya-nneɣ, المرجعية الوطنية ثاني، المرجعية الجزائرية, d l'imam Malik, meɛruf. Ad truḥeḍ ɣur-sen, ad tafeḍ timsalin-agi frant zik, a Lḥaǧ. Ad tkecmeḍ ar lǧameɛ, ad tafeḍ ttẓallan lɛica, amek i d-yenna wagi, keččini d ssebba, ur neẓri ara amek i d-nenna, ur neẓri ara ssebba-ines, ayen ur yeẓẓul ara lmeɣreb. Akka, si zik i d-necfa, ilaq ad tẓalleḍ lmeɣreb. Akka kan deg uqerru-nneɣ, ma mukan ur nesɛi ara lfiqh, ad testeqsiḍ imɣaren, akken ad tẓalleḍ lmeɣreb. Ulac tamsalt ad tkecmeḍ akked limam, ad tẓalleḍ lɛica s nniya n lmeɣreb. Af ayɣer tamsalt-agi ur tṣeḥḥa ara a Lḥaǧ? Af sin lumuṛ. Tamezwarut, الترتيب على العلماء واجب. بين الحاضرتين، بين المشتركتين. Swaswa, ilaq tertib. Lɛulama akk-nni, mačči kan muctarika, ula bin lawqat lɣir muctarika tertib. Ilaq ṭṭhur, men beɛd lɛeṣer, lmeɣreb, lɛica. Ihi akken twalam nekkini, wagi ur yeẓẓul ara lmeɣreb, yebɣa ad yekcem di tẓallit n lɛica. Tamezwarut atan lxaṭa. Ilaq ad yebdu ad yeẓẓal weḥd-s lmeɣreb, sans plus. Iwakken ad yawi tertib, axaṭer lɛica tettas-d après lmeɣreb. U limam atan di lɛica, kečč aql-ak di lmeɣreb. Mazal ur teẓẓuleḍ ara lmeɣreb. Tagi yiwet, tis snat, nnan-d lɛulama, limam-agi yebɣa ad yekcem ad yeẓẓal akked-sen lɛica s nniya n lmeɣreb, nniya-ines, nniya n limam, nniya n lɛica. إنما جعل الإمام Innama juɛila... Wi ara d-yawin lḥadit? Innama juɛila l-imamu li-yuʼtamma bihi. Iwakken ad netbeɛ limam, ad t-netbeɛ di lḥarakat, ad t-netbeɛ di laqwal, ad t-netbeɛ deg umeslay-ines, ad t-netbeɛ di nniya. Nniya n limam, nniya n lmeɣreb, ilaq ad tili nniya-inu nekkini nniya n lmeɣreb. Nniya n limam-agi, wagi d-yesteqsan, nniya-nsen lɛica, nekkini nniya-inu ilaq ad tili n lɛica. U madam mazal ur ẓẓuleɣ ara lmeɣreb, tertib, ilaq ad ẓẓalleɣ deg ubrid lmeɣreb i lǧameɛ, ma kfiɣ lḥeqqeɣ lɛica, ad ẓẓalleɣ akked-sen lɛica, ma ur lḥiqeɣ ara a lḥaǧ, ur yeǧuz ara ad kecmeɣ akked-sen s nniya n lmeɣreb, ur yeǧuz ara lfiɛl-agi ɣef sin lumuṛ, tertib, tagi tamezwarut, nniya, tagi tis snat. Wagi lɛulama nnan-d ṣṣalat-ines baṭila, ma yella yeẓẓul-itt tebṭel, ilaq ad iɛawed ad yeẓẓal lmeɣreb, men beɛd ad yernu ad yeẓẓal lɛica. D wagi d rray lmeɛruf. Tura ma llan laraʼ ccadda, nekni ur nettabaɛ ara laraʼ ccadda. Lmeɛna-ines nnan-tt kan kra akka wigi d-yusan men beɛd. Ukan di lʼaʼimma larbɛa, ddin-nsen d akka, rubbama. Ma yella ljumhur. Teẓriḍ, voilà, ljumhur. Ama teẓriḍ tettawi d akka-agi, wagi d rray yeṣḥan, nekni nettabaɛ rray yeṣḥan, ma yella ur teẓẓuleḍ lmeɣreb, ad teẓẓalleḍ deg ubrid lmeɣreb, tura ad teẓẓalleḍ lɛica, nniya n limam akked nniya n lmaʼmum, ilaq ad ilin kif kif a lḥaǧ, s lxuṣuṣ di lferḍ. Tigi d lfaraʼiḍ, ur ilaq ara ad nfeṛṛeṭ deg-sent. Illa yiwet lḥala, izmer ad yekcem, ad yeẓẓal yid-sen lɛica, s nniya n ttawab n lǧamaɛa. Ttawab a lḥaǧ, ad yawi, maɛlic. Lǧamaɛa? Maɛlic a lḥaǧ. Beṣṣeḥ men beɛd, ad yeẓẓal lmeɣreb, ad iɛawed lɛica. Bark Allah fik a lḥaǧ. Tigi nitenti Bac ad yawi ttawab n lǧamaɛa, berk. Dinna ǧewwzen-tt kan lɛulama axaṭer d ssunna, maɛlic. Walakin lferḍ, ala. Weltma-tneɣ Wiza, ad tt-yeǧǧ Rebbi di lmizan yeswa, asteqsi wis sin. Ur ẓẓuleɣ ara lɛeṣer. Qbel ad yeɣreb yiṭij, tebda-tt-id lɛada ccehriya, yeɛni. Lmeɛna-ines tebda-tt-id lḥiḍ, amek ara xedmeɣ. U men beɛd tga-d asteqsi-nniḍen. Nɛam. D acu ara yeḍrun lɛeks? Ad tili di ḥalat ḥiḍ, u men beɛd, lweqt-nni n lmeɣreb, teṭher, dayen teṭher, tezmer ad teẓẓal. Hel ad teẓẓal ass-nni kamel i tt-ifuten akken-nni? Naɣ ad teẓẓal kan lweqt-nni beɛd i teṭher. Bark Allah fik a lḥaǧ. Tigi ttas i d-iḍerrun i yessetma-tneɣ. Tameṭṭut ma yella, akken i d-qqaren tura, yeɛni, uqbel ad iṣub yiṭij. Matalan lḥala, u mqal lḥala. Ur teẓẓul ara lɛeṣer. Nettat ur teẓẓul ara, mazal ur teẓẓul ara ṭṭhur matalan, aw ur teẓẓul ara lɛeṣer kan matalan. Hel tura asmi ara teṭher, ad tɛawed lɛeṣer-nni neɣ ala. Lɛulama qqaren-d ala. Ɣef wacu, axaṭer-nni mazal ur ifut ara lweqt n lɛeṣer. Ukan ad teṭher matalan di lweqt-nni ad t-teẓẓal. Ɣef waya ad d-nawi lḥala tis snat. Lɛulama qqaren madam ukan mazal 5 minutes, mazal ur yeɣli ara yiṭij, nettat ur teẓẓul ara lɛeṣer u tusa-tt-id lḥala-ines, lḥala ur tezdig ara, asmi ara teɣrem ur tɣerrem ara lɛeṣer-agi a lḥaǧ, ur t-tɣerrem ara, axaṭer tuɣal ur tezdig ara uqbel ad yeɣli yiṭij. Donc dagi lɛulama ur tɣerrem ara tagi n lɛeṣer. U lḥala-nniḍen lɛeks n tagi, ma yella tameṭṭut teṭher, teṭher lweqt uqbel ad yeɣli yiṭij. Hel tura ad tɛawed ṭṭhur d lɛeṣer? Ad tɛawed a lḥaǧ. Axaṭer ṭṭhur akked lɛeṣer lweqt-nsen armi yeɣli yiṭij. Ihi lweqt mazal ur yeɣli ara. Ihi ass-nni ur tɣerrem ara ṣṣbeḥ, atan ur t-tɣerrem ara. Walakin ṭṭhur akked lɛeṣer ad ten-teɣrem. Tagi n lweqt, tagi n ḍḍaruri. Lweqt ḍaruri, u yelḥeq-itt-id lweqt akka. Madam yelḥeq-itt-id, mazal ur yeɣli ara yiṭij, ad tebdu, ad teɣrem ṭṭhur akked lɛaṣer, tumma ad tkemmel, ad teẓẓal lmeɣreb, ma ad d-yaweḍ lweqt-is. Akka i d-qqaren imusnawen, a lḥaǧ. Ida n snat lḥalat. Yiwet ur tɣerrem ara, la yiwet ad t-teqḍi, ad t-teɣrem, axaṭer ilḥeq-itt-id lweqt n ṭṭhur akked lɛaṣer. Aseqsi wis tlata deg umatnaɣ Racid deg Uẓeffun, iseqsay, inak iẓur s yis-neɣ yiwen limam, umbeɛd kra lweqt akken yemmekta-d belli llebsa-nni yelsa ur zeddiget ara, la deg-s nnǧasa. Anɛam. Inak tura iseqsay ɣef iman-is. Inak hal taẓallit-nneɣ nekni tura, limam-nni iḍebber aqerru-is, mi nekni, mbeɛd taẓallit-nni, ad s-nɛawed, tettwaqbel, ulac fell-aneɣ. Barakallahu fik a lḥaǧ. Limam, tagi feṣlen lfuqaha, yelha-tt i sin yiwen. Limam ma yeẓẓal s lma'mumin, s medden, ikfa tẓallit, truḥ, iɛedda lweqt-is, yemmekta-d azekka-in, la azekka-in, yesɛa belli medden. Yesɛa matalan, yeɛni, deg userwal-is kada, deg uqendur-is kada, ila lḥaǧa yumsen, u neẓra nekni wakken taẓallit ad tṣeḥḥi, ilaq ad yili yezdig, curuṭ ṣṣeḥḥa n ṣṣalat. Ṭṭahara. Ah, ṭṭahara, meqqar ṭaharatu llibas. Llebsa ilaq ad tili zeddiget. Yemmekta-d. Lɛulama feṣlen-d tagi, nnan-d belli taẓallit n lma'mumin tṣeḥḥa, tṣeḥḥa taẓallit-nsen nutni, u sɛan, ulac fell-asen. Ulac fell-asen, u tettɛawad netta. Iɛebbi lmalak acḥal netta. Ma d netta, ur yettawi ara ddnub ar lɛulama. Fayɣer? Axaṭer-nni, d tuttin i yettu. وقد رفع القلم في النسيان. U iɛedda lweqt tẓallit. U qqaren-d lɛulama, yella yiwen lḥadit ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab di Lmuwaṭṭa Imam Malik, anda Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab yumm s medden, u netta yella ɛla ǧanaba. Mbeɛd yemmekta-d u yella iẓur s yis-sen ṣalat ṣṣubḥ. Après, icerq-d yiṭij, lweqt n ḍḍuḥa. Yemmekta-d belli yella ɛla ǧanaba, ur icucef ara. Amek i yexdem? Iruḥ icucef, yekkes iceṭṭiḍen-nni, isard-iten, u iɛawed taẓallit-ines kan. Tinna-ines kan i iɛawed, ama taẓallit n lma'mumin ur ɛawden. Ɣef annect-agi imusnawen n lfiqh, n tcerɛit, qqaren-d taẓallit-ines netta ad tt-iɛawed, ama taẓallit n lma'mumin tṣeḥḥa, ur sen-iqqar ara ɛawdem taẓallit-nwen. Ad ak-yeɛfu Rebbi, a Ccix. Yeɛfu lwaldin-ik. Sual wis rebɛa, weltma-tneɣ Karima dagi i Lezzayer, tseqsay, teqqar sɛiɣ 50 milyun, yezzi-d fell-as, yezzi-d f 40 milyun deg-sen lḥawl, yezzi-d fell-asen aseggas. La, la, nnan-d 50 milyun, meḥsub ḥaca 10 milyun i d-yezzi fell-asen useggas, 40 xaṭi, mazal ur d-yezzi ara fell-asen useggas. Nekk, acu ad suffeɣ leɛcur deg waya? Hal uzekki lkul, neɣ agi? Yerna ad d-smektiɣ belli aseggas-agi nniṣab yewweḍ 50 milyun u 150 alef. Alef. Barakallahu fik. 50 milyun u 150 alef, wagi d nniṣab, ticki d-yezzi fell-as useggas, ad nsuffeɣ fell-as 2,5%. 2 d nnefs belmeyya. Nenna-d 50 milyun u 150 alef. Wagi d nniṣab ajdid, amaynut, useggas-agi, i d-yessufeɣ lbayan uneɣlaf n lumuṛ n ddin akked leḥbus i ussan-agi iɛeddan, imi d aql-aɣ i tɛacurt. I tɛacurt. Wagi weltma-tneɣ, barakallahu fik a lḥaǧ. Ad fken lḥeqq n Rebbi, yerna d lbaraka. اللهم أعط منفقا خلفا. إن شاء الله. Ddeɛwa lxir, lmalayka. إن شاء الله، آمين. Lmalayka ten-id-nniḍ akken alef n izgelli. 70 alef. Tura wagi yesɛa yiwen rrif-ik, ad k-id-iɛawed ddeɛwa lxir, ṣṣbeḥ tameddit. Incallah, amin. Barakallahu fik a lḥaǧ. Madam aql-aneɣ deg waggur Muḥarram, di cchur mi qqaren الأشهر الحرم, anda, yeɛni, inselmen, yeɛni, walfen ssufuɣen leɛcur, mačči d ccerṭ, mačči d lwaǧeb, walakin akka ḥemmlen ad xedmen lxir di cchur lmuḥarrama, akid wagi, ɣef wacu deg waggur-agi i ssufuɣen leɛcur. Wakken ad awin laǧer aṭas ar Rebbi subḥanu, rennun ula d ṣṣadaqa, am akken neẓra nekni, ula ma yella yebbiḍ ar nniṣab ssufuɣen. Yelha usmekti-agi a lḥaǧ, belli nniṣab useggas-agi 50 milyun u 150 alef santim. Akkagi yeɛni i yebbeḍ, yeɛni, wakken ad issinen tagi, 85 ɣram n ddheb. D wagi yeɛni d lmiqyas n nniṣab. 85, yeɛni, n ɣram-agi, aɣram aseggas-agi, 1 gramme d'or yeswa 59000 dinar, yeɛni 5900 dinar, yeɛni 5000 u 900 dinar. Akkagi tani d-tessufeɣ, qrib 6000, tneɣlaft n cu'un ddiniya akk annect-agi. Qrib 6000, yeɛni, ma newwet wagi f 85, ad d-naf nniṣab-agi. Akkagi i d-nettaf, yeɛni, meqqar nniṣab n useggas-agi. Ccerṭ, a lḥaǧ, am akken neẓra, wakken yiwen ad yessufeɣ leɛcur, ilaq ad yessiweḍ, yeɛni, 50 milyun u 150 alef, u ilaq 50 milyun u 150 alef ad iɛeddi fell-as useggas n lhiǧri. Meqqar yeɛni n inselmen. Ma yella iɛedda fell-as useggas, ilaq, yeɛni, d lwaǧeb fell-as i wakken ad iɛeccer, ad yessufeɣ umuqar azzakat. Tura, Karima, 10 kan i yezzi fell-as, neṣṣaḥ, tura, 40 xaṭi. Barakallahu fik a Lḥaǧ. Tura ma yella 10 ɣef acu iɛedda useggas, neɣ 20, neɣ 30, ur bbiḍen ara 50 milyun u 150 alef, ur yettzekki ara. Tura tella tamsalt am tagi, wala rubbama aṭas i d-iseqsayen fell-as, icudden ɣef tagi, ad k-yini yiwen, madam zemreɣ ad sɛuɣ 60 milyun ɛeddan fell-asen aseggas, u 40 milyun ur ɛeddan ara. Hal tara ad zekkiɣ ula ɣef 40 milyun-nni, neɣ ɣef 60 milyun-nni kan? Aṭas i yellan leɣlaḍ. Nwan belli ad zekkin kan ɣef igad-nni iɛeddan aseggas. Ala. Ma tessawḍeḍ 60 milyun iɛedda fell-as useggas, ula d yeɛni ayen ad d-ikecmen, u ya Rebbi d yiwwas, kecmen-d, ad tzekkiḍ fell-asen. Un chiffre d'affaires. Un chiffre d'affaires ad txedmeḍ. Ur s-teqqareḍ ara tagi kecmen-d ass-a, tagi azekka, tagi, kul yiwen ad yesɛu umuqar n lḥawl-ines. Ala, qqaren-d lɛulama ḥawalan lḥawl nniṣab huwa ḥawalan lḥawl kul lmal. Ɣef iṣurdiyen-nni irkelli. Ilaq tagi ad nwehhi mliḥ fell-as a Lḥaǧ. Ma yella yiwen, ad s-d-nɛawed, ma yella yesɛa 60 milyun, neɣ 51 u 150 alef yebbeḍ nniṣab, ɛeddan fell-asen aseggas, u yesɛa idrimen nniḍen, ur ɛeddan ara fell-asen aseggas, ilaq ad d-ijmeɛ kullec, ad isuffeɣ fell-asen leɛcur. Lmuhim ad yili isaweḍ nniṣab, u ad yili nniṣab-agi, yeɛni, iɛedda fell-asen useggas. Ma yella ur yebbiḍ ara a Lḥaǧ, ur yettzekki ara, waci d lwajeb fell-as. Ad k-yeɛfu Rebbi. Tura i temsalt-agi dayem n leɛcur d zzakat. Yiwen gma-tneɣ Kamal Ibaten, inna-k nekk d ttaǧer, bac ad zekkiɣ, ḥareɣ. Ad zekkiɣ s ssuma-nni i tt-id-uɣeɣ, neɣ ssuma s wacu ad zenzeɣ? Barakallahu fik a Lḥaǧ. Tagi yiwwas nwelleh-d fell-as, walakin tɛawed-d axaṭer-nni aql-aneɣ di l'occasion, lmend n leɛcur. Hiya fi lḥaqiqa qqaren-d lɛulama, ilaq ad tzekkiḍ, ad tɛecreḍ yeɛni sselɛa s wacu ad tzenzeḍ. Ɣef ayɣer? Axaṭer s wacu ad tzenzeḍ sselɛa, yeɛni s umi txedmeḍ. Izmer ad yili yiwen yuɣ-d ṭunubil 40 milyun, yeznuzu yeɛni ṭunubilat ad d-nini, neɣ yeznuzu ixxamen, zik yuɣ-itt-id 20 neɣ 100 neɣ 200 milyun, tura ssuma-ines tbeddel. Yuɣal yeswa 200 milyun, ad iḥseb ɛla ḥsab 200 milyun. Wayeḍ yesɛa aseggas n sselɛa yuɣ-itt-id aseggas, sin iseggasen, ad tili terxis. Teswa balak sin iberdan i tuɣal ssuma-ines. Ɣef annect-agi, yeɛni ḥatta min ḥayt lmanṭiq, la logique des choses, ilaq ad tzekkiḍ ɛla ḥsab ssuma i s-terriḍ, ssuma n ssuq, ssuma-ines n ṣṣeḥ. Ɣef annect-agi, daymen ttajer ad yeḥseb sselɛa-ines ɛla ḥsab ssuma i yerra, ɛla ḥsab ssuma s wacu ay zenz. Ma yella yerra-yas ad tt-izenz 50000, ad tt-yeḥseb 50000. Ur yeḥseb ara, matalan, yuɣ-itt-id 40000, ad tt-yeḥseb 40000. Ala, yerra-yas 50000, ad yeḥseb 50000. Tagi 60000, 70000, ad d-ijmeɛ yirkelli sselɛa-ines ɛla ḥsab ssuma i sen-yerra. Ssuma s wacu ay zenz. Akkagi, yeɛni, d-qqaren imusnawen. Iseqsi wis setta n tedwilt-agi n wass-agi, daymen yettabeɛ leɛcur, zzakat, akked lḥiǧ. Gma-tneɣ Farid i Wehran, iseqsay, inna-k jemɛeɣ-d taḥawact n 60 milyun. Yerna nwiɣ ad ruḥeɣ yis-s ar lḥiǧ. Walakin ur yektib ara Rebbi, am akken i qqaren imezwura, neɣ ur d-yessawel ara umḍiq-inna, s-d-yessawel bab n umḍiq-inna, netta wagi iṣeḥḥan. Mḍiq-inna, Sidi Ṛebbi ur s-yektib ara, ur iṛuḥ ara, ur d-iffiɣ ara i lqurɛa, tirage au sort-nni. Inna-k, hal ad ssufɣeɣ leɛcur ɣef iṣurdiyen-agi, neɣ mulac nekki d aḥizi, nḥazeɣ i lḥiǧ, u qqimen kan akkenni. Barakallahu fik a Lḥaǧ. Tura tagi tamsalt-agi, feṣlen sani imusnawen. Tura ur yektib ara, ncallah aseggas ad d-ilḥun, ncallah ad yekteb. Ad s-nedɛu, axaṭer aṭas i yesɛan akkagi iseqsiyen am wigad-agi, i d-iqqaren belli yeɛni sɛan nniya i wakken ad ruḥen, walakin Ṛebbi ur yektib ara i wakken ad ruḥen. Ncallah, ad s-nedɛu i wakken ad ruḥen ar qabel, ncallah, a Lḥaǧ. Walakin idrimen i yejmeɛ, madam yenna-d 60 milyun, akka, yebbeḍ nniṣab, xaṭer nenna-d nniṣab 51 milyun u 150, yebbeḍ. Ila ccerṭ wis sin i d-nenna, ilaq ad yili ɛeddan fell-as aseggas. Ilaq ad s-nini akka. Ma yella iɛedda fell-asen aseggas, yak akka. U ad nernu ccerṭ nniḍen, ur yesɛi ara dduyun. Ilaq ad yili yerḍel-d, yezmer ad yili yerḍel-d cwiya, cwiya iruḥ, mačči ines. Ma yella mačči ines idrimen-agi, neɣ idrimen-agi yella wigad i s-yettalasen, ilaq ad yerr idrimen i s-yettalasen. Lameɛna, ma yella yerḍel-d, llan kra yezmer ad yerḍel 5 milyun neɣ 4, ad s-yini ma d-uɣaleɣ ad t-nerra. Wayen kan, yeɛni, kerhen lɛulama annect-agi, ilaq ad yili d idrimen-ik s wacu ad truḥeḍ ɣer lḥeǧǧ, walakin ad d-nini akka, ma yella ccuruṭ ukelli n leɛcur llan, ilaq ad izekki fell-asen a Lḥaǧ. Ula ma yella yesɛa nniya wakken ad iruḥ ɣer lḥeǧǧ fell-asen. Walakin ma yella ur iruḥ ara ɣer lḥeǧǧ, u iɛedda fell-asen, u nutni, yeɛni, bbḍen nniṣab, yeɛni, ɛeddan, amek i d-nenna, 50 milyun u 150 alef, ilaq ad isuffeɣ a Lḥaǧ fell-asen, ilaq ad izekki fell-asen, axaṭer yecṭerreḍ fell-as ccreɛ, tacerɛit, i wakken ad isuffeɣ, yella, u mačči aṭas a Lḥaǧ, atan tenniḍ-d, tezwareḍ-d awal, 2,5%. 2,5% si 60 atan ḥwali million u cwiya. Million u 200 u 50. Akken à peu près, hada ma kan. Ur bbiḍen ara ula 2 million. Million u 300. Yeɛni, bɛad nenna-d 2 million u 500 alef, ma yella yesɛa 100 million. Mačči ḥaǧa, yeɛni, lḥaǧa i wakken, mačči ḥaǧa, 2,5%, 2,5 di 100, mačči ḥaǧa, yeɛni. Sswal wis, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sswal wis sebɛa ad t-id-nernu, gma-tneɣ Mulud, isers-d akka kan sswal ad akken ayen i nezmer, ncallah, neɛmuc n lǧennuba nniḍen. Ncallah. Iqqar-ak hal ticki lmerḥum, ad t-irḥem Rebbi, yebbeḍ leɛfu Rebbi, gar-ak n sserdit. Anɛam. Hal tacerɛit ad teqbel belli ad s-nekkes asburru-nni ɣef udem-is, ad t-wali lɣaci? Xaṭer llan kan lɛibad akken ttawḍen cwiya en retard. En retard, wexxer, ṣewwten, yesɛufa lḥedd, awḍen qbel ad ẓren, qbel ad ssirden, wwḍen beɛd i ssirden. Mumkin ad s-nessers lkefn akkenni, tikwal ma ixṣer wudem-is neɣ ḥaǧa, burru-yas wudem-is bac ur d-ittfan. Barak Allah fik a Lḥaǧ. Wayagi, tura, ayen nxeddem n ṣṣeḥ, akken. Tura tella yiwet lɛada, d'abord, nehder fell-as, a Lḥaǧ. Tella akka d lɛada, yeɛni, makken ma yella ssardent, yeɛni, kefnent, xlaṣ, yeɛni, ula qqar neɣ ad s-nekkes akkagi ɣef wudem-is. U tagi d lɛada, a Lḥaǧ, walakin, amek neẓra, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi, yeɛni, yella yurad, kefnent, usan-d kra n ṣṣaḥaba bɣan ad t-walin, ur sen-yenna yiwen d leḥram, neɣ ad tḥermeḍ yiwen i wakken ad iwali. Yusa-d Abu Bakr Ṣeddiq, isuden-it, yenna-yas, yeɛni, kada, kunta ṭayyiban ḥayyan wa mayyitan, ṭayyiban, yeɛni, iwala-t, isuden-it, iruḥ. Ɣef wannect-agi, imusnawen, a Lḥaǧ, merra, merra, ur neqqar neḥrem, ma yella yuɣal ulac ssebba ɣef ayɣer, ulac, yeɛni, ssebba ɣef ayɣer, maɛlic, yeɛni, xaṣatan yezmer ad yili d mmi-s, yezmer ad yili s twacult-ines, yebɣa ad t-iwali, ur ilaq ara ad yeqqim akkenni, ad s-nini ala, s yisem n leɛraf, n kra n les traditions, ur yettwali ara, s lxuṣuṣ ma yella d baba-s, neɣ d mmi-s, neɣ d tameṭṭut-is, neɣ d argaz-is, yebɣa ad t-iwali, ula ma beɛd lɣusl, yaǧuz, yeɛni, di tcerɛit, ncallah, ma yella ulac ssebba, ulac fell-as lḥaǧa annect-agi, ulac fell-as. Sswal i d-iteddun, iseqsi d-iteddun, gma-tneɣ Ɛmer, yeǧǧa-aɣ-inna, n Wagnun, iseqsa, yenna gar ankecum, ad nekcem ar texxamin n rraḥa, bit rraḥa, neɣ ḥacakum, ḥaca timira, neɣ iṭṭafaren n nnuba-agi, le WC, hal wayagi yessexṣar lwuḍu? Kečč kan kcem, muǧerrad ad nekcem. Naɛam, barak Allah fik. Akcum-agi, a Lḥaǧ. Nekcem kan, yessefsad-aɣ lwuḍu-nneɣ, barak Allah fik. Tagi lḥaǧa, aṭas i yenwan akka. S lxuṣuṣ timɣarin, imɣaren, neɣ widak i, aqcic amecṭuḥ, matalan, yumes, ilaq ad s-sired. Merra, merra ad tkecmeḍ kan-agi yumsen, i wakken ad s-ssirdeḍ, neɣ ad t-id-tessufɣeḍ ar daxel, yettili aṭas tiyemmatin deg yexxamen, aṭas i d-yesteqsayen annect-agi. Nwan belli ma yella tkecmeḍ ar daxel, lwuḍu yexṣer. Ur yexṣir ara lwuḍu-nsent. Ilaq ad nekkes, yeɛni, ccek, yeɛni, i yemmaten-nneɣ yellan deg yexxamen. Lwuḍu, ma yella yettwaḍḍa yiwen, llebsa-ines, tura yelha ad yessired ifassen-is, ma yella umsen, n ṣṣeḥ, yeɛni, xaṭer ḥaǧa, yeɛni, yumsen, yelha ad yessired ifassen-is uqbel ad yeẓẓal, walakin lwuḍu-ines mačči obligé, amek i qqaren, mačči ccerṭ ad iruḥ ad iɛawed lwuḍu-ines, axaṭer yekcem ar umkan-agi yumsen. N ṣṣeḥ d amkan yumsen, ur yeǧuz ara ad teẓẓaleḍ dinna, walakin lwuḍu-inek iṣeḥḥa, a Lḥaǧ, ad d-teffɣeḍ ad tessirdeḍ ifassen-ik, maɛlic, yeɛni, ulac fell-as, yeɛni, ula ḥedd fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, kan akka s lemɣawlat, weltma-tneɣ Ǧamila, i Fransa, tceggeɛ-d iseqsi, teqqar, hal ṣaḥiḥ, iṣeḥḥa, belli leɛmer lmumnin i lǧennet 30 sna? Ad yili 30 sna, ur yetɛedda ara 30 sna. Hal iṣeḥḥa wayagi? Leɛmer, widak ay ikrem Sidi Ṛebbi subḥanahu s lǧennet. Hal leɛmer-nsen, yiwen leɛmer, qqaren-as, ur yettɛeddi. Hih, barak Allah fik a Lḥaǧ, llan kra n laḥadit anda mačči d-yusan di Lbuxari neɣ Imam Muslim, kra n laḥadit di Sunan, qqaren-d belli, yeɛni, lɛebd ma yekcem ar lǧennet ad yesɛu l'âge, leɛmer n Sidna Ɛisa, ɛalayhi ssalam. 30 sna, 30, yeɛni, akkenni ḥawali 30 sna, atan di 30 sna, di 30 sna, qqaren ad yesɛu, yeɛni, ccbaḥa, yeɛni, ama d ddin, ad d-yextir Ṛebbi subḥanahu irkelli ayen yefreq di lanbiya, ayen yesɛan irkelli akkagi, ama d ccbaḥa, ama d leɛmer, ama akka llan kra n sunan, iṣeḥḥa wayagi yusa-d. Aḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am yeqqaren, nekni, ncallah, kan ur aɣ-yettḥaṛam ara Ṛebbi, a ɣ-yessekcem ar lǧennet. Ama leɛmer, amek yeqqaren akkenni tura, ur k-as-tiniḍ i yiwen ad k-yessekcem Ṛebbi ar lǧennet, ad yini-d, yessekcem kan. Ad yessekcem kan. Ad iga Ṛebbi d akerkac d amɣar, d ayen, maɛlic. Akkagi, lmuhim, ad yemneɛ i lɛuquba kan. Akkagi, amek i s-yenna yiwen, ini-as, lɛadab, tesɛiḍ xalas. Akkagi, ihegga-d Ṛebbi. La, ini-as ulamma yella d lbesla ččaɣ dinna, maɛlic. Lmuhim, ur yettḥaṛam ara Ṛebbi, ncallah, ur iḥeṛṛem ara Ṛebbi s lǧennet, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a Ccix Ɛebderreḥman. Yeɛfu lwaldin-ik. nnuba-agi n wass-agi. U ncallah, ad nemlil yid-k i nnuba-agi d-iteddun. Aytmaten, akka, ad nessali tadwilt n wass-agi. Qbel ad tt-nessali, dayma ad nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.